Mantap, yoi. Selamat datang kembali di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Terlambat ngana. Ada kan, nah. Oh, dari bawah. Dari pelan. Oh, MotoGP. MotoGP. Kalau MotoGP bukan begitu. Bagaimana? Lawa, lawa, lawa. Salah. Kalau MotoGP bukan begitu. Bayar mahal-mahal dorang, cuma mau goyang-goyang kapal. Pulang-pulang dari situ langsung bawa ini. Iya. Kayak apa? Baru habis ba uni MotoGP. Oke, salam baku dapa, salam baku dapa. Apa sih? Salam baku dapa. Baku dapa ulang deng torang dua di sini, ada Rizal Akuba. Ada Kiel Kevin Akuba, eh, bukan. Lain. Kiel Nayoan di sini. Ya, iya. Di Kawanua TV, torang pe TV. Betul. Sekarang sekali. Kawanua TV so beralih ke TV digital, jadi, oh, betul, so semakin jernih depe. Betul, 100 percent. Yoi. Yes. Kalau maring torang di TV analog, kita pe muka sama deng Lee Min Ho, di TV digital baru dapa tahu yang depe asli. Lantaran terang sekali, ya. Aduh. Jadi, semakin hari zaman semakin berkembang, yoi, TV semakin juga canggih. Harus semakin berkembang. Yoi. Mantap. Depe penonton juga semakin, semakin, pintar lah, pintar iya. Lah. Apalagi kalau dengan torang pe acara ini, Baku Sedu Baku Sedu Kawanua, info, torang, iya, kasih info-info yang sangat menarik dan menambah wawasan. Jadi, teman-teman di rumah, wih, so lebih pande. Terhibur, iya. So lebih pande dan terhibur. Kalau maring ada anak-anak kacili, hah, kiapa itu? Masih kacil, no, memang anak kacil. Dia bilang, "Eh, ada ba uni Kawanua Baku Sedu, Kak. So jadi pintar sekarang. Iya. Ada iko ujian nasional, alhamdulillah lulus." Lulus. Lulus. Karena bacontek. Ya adalah. Lulus karena torang kasih info-info. Kita kira dia ba uni, karena ba uni Baku Sedu Info kong semakin hari semakin pande, no, memang semakin hari semakin pande. Pande. Kalau begitu, torang langsung masuk ke Baku Sedu Info. Itu dia. Torang langsung masuk ke info pertama, ya. Nah, lucu. Kiapa ngana ba oke lagi. Entah, tako kang. Ada yang orang bilang, "Tasiko atrek." Oke, apa info yang pertama, Jal? Apa itu? Info pertama torang masuk ini ada berita dari pergelaran MotoGP kayaknya. MotoGP Mandalika ya? Kurang tahu sih, bukan MotoGP so ini. Apa dang ini? Soalnya depe berita begini, jatuh di Mandalika, Marquez ditolak puskesmas karena tidak memiliki BPJS. Dorang salah so, Kak. Mungkin bukan Marquez. Bukan, yang pasti bukan Marc Marquez ini. Bukan Marc Marquez. Mandalika kan basar, toh. Sapa tahu di sana ada anak-anak yang depe nama Marquez. Marquez. Ternyata ini bukan Marquez. Iya, misalnya. Dong salah tulis Markus mungkin. Iya, nyanda. Memang Marquez depe nama. Marquez Nayoan, toh? Atau Marquez Akuba, Akuba, waduh. Atau Marquez, sapa? Sapa? Paputungan. Iya. Marquez. Yes, Marquez apa, ayo? Marquez Mandalika. Aduh, kurang. Jauh. Kurang. Ya mungkin kan Marquez pas jatuh, dia ka puskes, ya mungkin. Ka dukun dong. Ada depe mindang. Iya. Nunda sementara uru depe tangan. Aduh, kasihan. Masa, maksudnya depe logika kan? Kan ini Marc Marquez. Dia bukan orang Indonesia. Cuma kebetulan dorang melakukan pagelaran MotoGP di Indonesia. Iya. Nah, mungkin kan Marc Marquez datang tiba-tiba dia, "Eh, mana tape BPJS, eh?" Dia tanda bawa depe kartu. "Excuse me." Kaki, kaki. So patah, kan? So patah, so bajalan, so kurang bagini. Masih datanya BPJS. KTP dang, KTP. "No, no, no, no. KTP, no KTP." Akhirnya dia kase kaluar apa? KTA. Anggota ini. Aduh, ini info mulai kacau. Aduh. Info memang mulai info kacau, iya, kacau. Karena torang ada di Baku Sedu Info. Info Baku Sedu. Next kalau begitu. Next kalau begitu. Hujan deras sudah pakai pawang, tapi hujan belum juga reda. Ternyata yang diundang adalah pawang buaya. Iya. Waduh. Waduh. Jauh ya, Pak. Dia pegang buaya, Pak. Aduh, ada pegang buaya. Ada pegang buaya sambil begini. Jadi dia bukan putar-putar. Bukan putar begini, dia begini. Nyanda, nyanda begitu. Bagaimana? Pawang buaya bukan putar begini. Putar bagaimana? Cuma ngana kok yang kasayang. Oh. Pawang buaya, eh? Iya, kan pawang buaya. Oh, nah, kalau pawang buaya bukan begitu, itu buaya. Oh. Itu depe buaya. Kalau pawang buaya, dia bilang apa? Kamari jo dang, Dek. Iya. Itu pawang buaya. Kita kok cuma ada motor, mar kita pe cinta pa ngana tulus. Wih, itu depe buaya. Kalau depe buaya paling bilang begini. Bagaimana? Oh iyo, ada doi ngana. Atau nyanda? Nyanda yang marah ini, nyanda ada yang marah ini bacet pa de. Weh. Ih, sapa te yang marah, Kakak? Iya, kalamaring viral sih di Mandalika waktu ada ujang itu. Soal pawang. Pawang hujan itu. Kong banyak netizen yang komen percaya-percaya begini, musyrik apa. Hei bos, itu budaya, bos, ya. Itu budaya. Nah, karena jadi walaupun apa, torang musti menghargai. Ah, menghargai. Setidaknya menghargai. Torang pe budaya Torang pe budaya Indonesia. Karena torang, yang ada di Indonesia. Torang pe budaya ini banyak sekali. Karena itu yang jadi salah satu daya tarik internasional, turis mau untuk datang. Sapa tahu berikut Dani Pedrosa datang. Datang cuma gara-gara mau cari Mandalika, iyo. Mau cari tu Tanta Rara gitu. Bukan mau berlibur di Bali atau mau berlibur di Bunaken, Tapi datang mau lia pawang hujan. Pawang hujan. Iyo. Nah. Oh, jadi depe es batu ini dari air mana? Air kuala sih. Cuma ini memanggil hujan. Iya, betul. Jadi orang mesti menghargai, menghargai. Ngoni tatawa-tatawa, hina-hina pawang hujan, baru percaya zodiak. Zodiak. Aneh kan, aneh. Masa percaya zodiak, kita Gemini, Percaya bintang. Aquarius. Ngana pe bintang apa? Aquarius. Aquarius. Ih, katanya mau banyak doi kata. Oh, betul. Sanang, sanang. Mau banyak doi, sanang. Pawang buaya nda percaya. Pawang hujan dihujat. Iya. Akhirnya dia yang dapat doi. Iya. Itu jadi, tapi para netizen ada di yang viral, dorang bilang kita, apa, itu adalah teknik marketingnya. Marketing. Apa? BUMN kang yang apa? Supaya apa? Datang turis. Viral. Supaya, iya, viral. Akhirnya berhasil, men. Dorang pe teknik marketing itu berhasil. Jadi seluruh dunia membicarakan tentang Mandalika dengan pawang hujan itu. Wih, hebat. Betul. Kasih aplaus dulu. Mantap ya. Mantap, mantap buat Kasih aplaus juga dengan torang pe budaya di Budaya yang dari Indonesia. Indonesia. Oke, masih ada info. Ada di Manado, ada budaya yang begitu-begitu ada juga ya? Ada, ada. Di Minahasa banyak juga yang begitu. Apa, Kiel? Ah iyo, Pinabetengan, betul. Kalau pa torang Ah, ada. Bukan memanggil, apa, bukan memindahkan hujan, tapi memanggil. Ada, iyo. Ada itu. Ada depe ibadah memanggil hujan. Dia bicara. Ujang sini. Nah, mungkin kan begitu. Pa torang le ada, tapi dia yang dia panggil bukan ujang. Apa? Pesawat. Pesawat, minta doi. Minta doi. Oke, turun ke Pas pesawat lewat, huh, boloto. Cuma saribu le. Oke, turun ke Info, info berikutnya. Selanjutnya. Silakan Rizal Akuba. Yoi. Dikira wanita, pria gondrong ini nyaris diperkosa. Oi, kasiang. Oleh orang utan. Hampir dapa perkosa. Kok yang perkosa Orang utan. Bukan orang biasa ya. Orang utan, kasihan. So bagaimana ke sini orang utan ini? Rupa gaga ni gondrong. Boleh tu ni gondrong ini. Boleh tu ni gondrong ini. Bapak kamu. Dia gombal dulu. Bapak kamu pawang hujan ya? Aduh, ternyata dia tu pawang tadi. Kok tahu? Coba, kok tahu? Bapak kamu pembalap ya? Kok tahu? Gak ada segala yang jawab. Kui apa kita? Apa kita yang Gak ada jawab nih. Karena kau telah membalap-balapkan hatiku. Aduh, aneh. Jadi Bapak, maksudnya kamu tukang gali kubur ya? Kok tahu? Serta kubur. Dicek, dicek, dicek. Aduh. Bapak kamu tukang kelapa ya? Kok tahu? Timbun-timbun minyak kelapa kwa. Kok langka ini minyak kelapa? Ngana ini anaknya Siapa? Ada, boleh. Deh. Ada kwa tu anak mantan presiden stand up comedy pe anak. Oh, Ajis pe anak, Ajis belum kawin. Ajis Doa Ibu pe anak. Anak angkat. Angkat, ya. Oh. Ya. Aduh, kasiang tu orang. Tunggu, torang bahas lagi tu orang utan tadi. Orang utan, makanya kok kalau misalkan jadi orang, tu rambu jangan panjang-panjang. Jangan gondrong ya. Jangan gondrong. Maksudnya kalau gondrong juga nggak masalah, cuma ngana pe aura kelaki-lakian kasih kaluar. Kase kaluar. Kok tahu? So nyanda. So stop ya, kok tahu? Oke. Oke, masih ada info sto ini. So habis. So habis. Karena so habis tu info, torang sama-sama habis tadi di gondrong tu info. Yoi. Yoi. Jadi, tapi info tadi ada Marc Marquez yang pigi ka Pigi ke puskesmas, habis jatuh, tapi ditolak gara-gara tidak punya BPJS. Iya, makanya buat seluruh warga Indonesia yang menonton ini, urus itu BPJS. Urus tu BPJS, karena BPJS itu memang membantu torang. Ah, torang gotong royong lewat BPJS. Lewat BPJS. Bagaimana BPJS? Gotong royong. Boleh masuk sponsor di sini? Boleh dong, ya? Mantap. BPJS Ketenagakerjaan, BPJS, silakan pe kantor kan hubungi cuma Kawanua TV. BPJS pe kantor kan cuma di sini. Situ. Iya. Gampang lah. Jalan di Jalan 17 Agustus, santai, torang cuma BPJS, aku cinta kamu. Kan? Mantap. Bisa lah. Kita pe BPJS yang kelas 1. Kelas 1. Kelas 1 SD. Tidak dong. Pokoknya kelas 1 tapi yang paling mahal. Oke, ya itu. Torang so klar baku sedu info. Ya, dan torang langsung lompat ke segmen berikutnya. Tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa, lawa, lawa. Ha!